Колян вося ноябрын 19 арӧса шофёр зурасьӧма автобусӧ, кӧні сизим морт доймаліс. Ачыс шофёрыс, кодлӧн стажыс вӧлі воысь неуна унджык, кувсис места вылас. И татшӧмыс овлӧ страна пасьта. Жаль, но велавтӧм шофёръяс унаысь веськалӧны аварияӧ. Право босьтан ногсӧ тшӧкыда сьӧктӧдӧны, медым бурджыка машинаӧн велаласны. Оланпасӧ выль вежсьӧмъяс вынсялісны апрель медводдза лунсянь. Человек отучился в автошколу, приходит к нам сдавать экзамен, у него есть три попытки на это. Мортыс велӧдчис автошколаын, локтіс миянӧ сдайтны экзамен, сылы позьӧ видлыны куимысь теория да куимысь практика. Эз кӧ вермы, мӧдысь сдайтны позяс сӧмын 6 тӧлысь мысти. Татшӧм вежсьӧмъясыс ньӧти абу нимкодь шофёръяслы. Найӧ лыддьӧны, мый во джын вывті ыджыд кост. Кужанлунтӧ верман и вунӧдны, нӧшта ковмас выльысь мынтысьны автошколалы велӧдчӧмысь. Люди, зная, что им полгода ждать, они будут, наверное, ну, расслабляться или очень расстраиваться, зная то, что если они сейчас не сдадут, через полгода только возвращаться. Как для меня это слишком уже. Потому что, ну, полгода ждать, когда можно это дело выучить за 2 недели всего-то. Потому что, ну, полгода — это бред. Хотя бы не полгода, а 3 месяца тогда уж, чтобы хотя бы чуть-чуть срок-то уменьшили. После трех сдач полгода ждать, конечно, бы не хотелось. Опять же, нервы очень сильно играют. Лично я очень переживаю, поэтому, скорее всего, не сдаю. Не скорее всего, а не сдаю, потому что нервы. Елена Борисова мӧдысь нин сдайтӧ теория. Ныв велӧдчылӧма машинаӧн веськӧдлыны 22 арӧсӧн. Но сэки во джынйӧн практикасӧ сдайтны абу вермӧма. Ӧні бара пройдитӧ теория. И вот машинаӧн ветлӧмсӧ ковмас нин сдайтны выль правилаяс серти. Но позьӧ и неуна ышловзьыны. Ӧні экзамен вылын ӧшибитчыны позьӧ унджыкысь. Законодатель, в связи с тем, что увеличил сроки пересдачи, соответственно, он и сделал так, чтобы людям можно было немножко облегчить сдачу экзамена. Вӧчӧма сы могысь, медым кокньӧдыштны экзаменсӧ. Шуам, водзті кӧ кежӧм йылысь сигналсӧ эз сет, пуктывлісны 3 балл, кыкысь кӧ, пуктісны бара 3 балл, экзаменсӧ эз сдайт. Ӧнісянь, лоӧ кӧ татшӧм ӧшибка, экзаменсӧ позьӧ водзӧ нуӧдны. Экзаменационнӧй листын вежсис баллӧвӧй система. Апрель медводдза лунӧдз практика сдайтігӧн ӧшибкаыс вӧліны 5 балл, шофёр эз сдайт. А ӧні баллъяс содтісны 7-ӧдз. Чорыд торкалӧмъяс вуджисны шӧркодь категорияӧ, шуам, тасмаӧн пысасьтӧмысь. Но тайӧ ньӧти оз висьтав, мый право босьтны лоӧ кокньыдджык. Колян вося статистика серти медводдзаысь сдайтісны сӧмын 10 прӧчентыс. Экзамен дінӧ ӧні колӧ лоны кывкутӧмаӧнджык. Сы могысь, медым чинтыны туйяс вылын аварияяс. Том шофёръяс, кодъяслӧн стажыс 2 воысь этшаджык, тшӧкыда веськалӧны ДТП-ӧ. Несоблюдение скоростного режима, неправильный выбор дистанции. Тэрмасьӧны, оз кужны бӧрйыны дистанция, мунӧны светофорлӧн гӧрд би улӧ, торкалӧны подӧн вуджанінъясын правилӧяс. 21-ӧд воын Комиын том шофёръяс вӧсна вӧлі 50 ДТП, 83 морт доймаліс, кык морт кувсис. Оланпасыс вежсис и суйӧрсайса гражданалы правояс вежлалан ног. Наяслы, кодъяслы апрель медводдза лунӧдз сетӧма Россияса гражданство, вермасны босьтны правосӧ экзаментӧг. А ӧнісянь сдайтны ковмас став правилӧяс серти. Торъя тшӧктӧмъяс Абхазия, Лунвыв Осетия, Киргизия, Казахстан да Белоруссияса гражданалы.